राम राम सा, आज मैं थाने शनिवार री कथा हुणाऊं, आप ध्यान हूं हुणजो। तो बहुत बढ़िया कथा है, आप हुणोला तो आपने सारांश मिलेला। तो एक समय कांई है कि सब देवी देवता हैंग इकट्ठा करी, इकट्ठा कर बे आपस में पूछापूछी करे, बे के मैं बड़ो, बे के मैं बड़ो। तो वे आपस में ओ न्याव कुण करे? तो वे हैंग दौड़िया दौड़िया गया इंद्रदेव खने। इंद्र भगवान खने गया, इंद्र भगवान ने कयो कि भाई सबूं मोटा कुण है? तो इंद्र भगवान ने कयो, भाई मारो न्याव करो। इंद्र भगवान के, भाई म्हारो तो न्याव नी हुवे, मैं न्याव कर नी सकूं के। तो कुण करी? कुण कांई, उज्जैनी नगरी रो राजा है विक्रमादित्य, उण घरे सभा है, सब ही हालो। आज सभा राखी है देवी देवताओं री, तो सब हालो, जको उणे सभा में बैठ न बात करो के। तो के हालो, हां के, ठीक है, कांई को हालो। सब देवी देवता रवाना हुया भाई, के राजा इतना बड़ा राजा राज्य करे, तो उवां रे खने न्याय कोई न कोई तो होला के। तो गया हैंग राजा रे घरे, तो उठे अच्छी तरह सबों री आपणा आपणा हैंगों री आसण लगाया। राजा सबों री देवी देवता रा आसण साज कर सबों री लगा दिया। लगा दिया, हमें सब देवी देवता ने के, भाई आपणे आपणे आसण माथे सब विराजो के। तो सब जा जान हैंग आपणे आपणे आसण हा जठे हैंग विराजमान हो गया। सबां हूं लास्ट में शनि भगवान रिया, शनि भगवान रे आसण देख के शनि भगवान मोळा पड़ गया के म्हारे एड़ो आसण, मतलब राजा मने छोटो हमजे, जण म्हारे ओ आसण लगायो के। शनि भगवान कीं कह्यो कोनी, कोई बात नी, चलो चुपचाप बैठ गया, आ क्रोध में आ गया। वा थोड़ी देर सभा पूरी हुई न, शनि भगवान आपरे अपने आप में हमज्या के भाई मने राजा छोटो हमजे। राजा नी हमज्या, लेकिन शनि भगवान खुद हमज गया के भाई मने छोटो हमजे, जण मारे ओ आसण लगायो के। वा थोड़ा दिन हुया के शनि भगवान कांई करियो के एक घुड़सवार राजा रे राज्य में भेजियो। तो तीन चार घोड़ा तो एड़ा ठीकसर में हा, अने एक घोड़ो इतो बहादुर घोड़ो जको वो बहुत ही बढ़िया घोड़ो, समझदार घोड़ो, वो इतो बढ़िया घोड़ो, 1.25 करोड़ रो घोड़ो, वो मेल्यो हाथे। तो वे जान राजा रे सैनिक जान राजा ने हेलो करियो के राजा साहब, बारे घुड़सवार आयोड़ा है, बढ़िया बढ़िया घोड़ा लेन आया है। आपां रे कोई घोड़ा कोई बीमार है तो आपां ही बढ़िया घोड़ा राखो दो चार के। तो के भले ई राख दो। तो राख तो देवो दूजोड़ा, पण एक घोड़ो राजा साहब इतो समझदार घोड़ो है, बहादुर घोड़ो है, वो घोड़ो आपने सोवे के। ओ घोड़ो आपां रे ले लो नी, तो आपरे वास्ते वो ठीक रेवे घोड़ो। राजा के भले ले लो, कीमत कितरी है? कीमत है 1.25 करोड़। तो राजा के कोई बात कोनी, 1.25 करोड़ भले 1.5 करोड़ ले ले, पण ओ बहादुर घोड़ो है, ओ मने चाहीजे के। तो राजा वो ही घोड़ो ले लियो। तो कांई करियो, राजा उण घोड़े रे माथे बैठ अने शिकार खेलण हारू गया। शिकार खेलण हारू गया, तो वो तो घोड़ो बुई गयो, बुई गयो, जंगल में कठी रिंदरोही आई, उठे ले जान राजा ने छोड़ दिया। घोड़ो है जको अलोप हो गयो। अलोप हो गयो न हमें राजा उठे जंगल में भटकता भटकता राजा देखियो, करी तो करड़ी है। राजा ने ध्यान पड़ गो के शनि लाग गयो है के भाई 7.5 साल रो शनि लाग गयो मने। तो राजा आप कांई को कह्यो नी, आप चुपचाप आपरे जंगल में भटकता रिया, भूखा प्यासा। तो हमें करे तो करे कांई? ना तो कोई नेड़ो भोजन, ना कोई नेड़ो पाणी। तो एक एवड़ रो एवाळियो है जको वो है एवड़ चरावे, वो हुड़की भर्योड़ी पाणी हूं। तो उणने के, ए भाई मने थोड़ो पाणी पिला के। वो के, मैं फ्री कीकर पाणी पाऊं? अठे जंगल में मैं कठूं लाऊं रिंदरोही मूं, मैं फ्री पाणी को पाऊं नी। तो के, तू कांई लेई जकोई ले ले, मने पाणी पा, मारो गळो सूख गयो। तो वो के, भाई थारे अंगूठी है जको काढ न दे के। तो राजा आपरी होने री अंगूठी काढ न दी के ले भाई, पाणी तो पा कम हूं कम। तो अंगूठी काढ न दी जण वो आपरे अंगूठी ले ली, न राजा ने पाणी पा दियो। थोड़ी जो धके गयो, राजा कयो, हमें रातवासो लेवणो, पण लेवणो की जगह? उणे एवड़ आळे ने पूछ्यो, भाई अठे कोई नेड़ो कोई मानखो है? के हां, फलाणा सेठ रो घर है गांव में, जावो जको थाने अच्छी तरह हूं चोखी रसोई करा देई, बढ़िया जिमा देई, अन जावो परा। राजा उणे सेठों रे घर गया, जान दुकान आगे बैठा रिया। सेठ जी आदर सत्कार कियो न के, आवो भाई राजा साहब, आपरे कीकर आवणो हुयो? तो बढ़िया आपरे भोजन करायो। भोजन करायो न हमें बे राजा उणे घरे भोजन करे जई उणे सेठ जी रे एक सेठाणी रे ऊपर हार टांक्योड़ो, बो हार है जको बो राजा कवो ले जो बो हार गिटीजे। राजा कवो लेवे ज्यों हार गिटीजे। हमें देखियो राजा, राजा मन में यो डरपोक तो हो गया। राजा ने ठा पड़ गयो के भाई मने शनि लागो, कोई गम नी है, क्योंकि ओ हार कदी कोई मोर गिटे के? अन ओ मोर गिटे हूँ कवो लेऊँ ज्यों के। कोई बात नी के, हुई हुई आगे देखोंगे। तो वा राजा साहब जी, मतलब यान सेठ जी के, सेठोणी के, राजा देखो म्हारे के ओ हार है जिको के खोईज गो, बीजो तो हर सिवा कोई आयो कोनी। तो राजा ने भोंग तोड़ ठोक ठोकान गोंव बारे सेठ जी नोक दिया। नोक दिया न हमें राजा उठे गोंव रे बाय भागोड़ा पड़िया। तो एक है जको तेली तेलण है जको वे जावे, उण गोंव रे पागती निकले। निकले अन के वे देखियो के ओ भागोड़ो टूटोड़ो आदमी बैठो है। आपों रे ले लो, जको घोणी माते के बळद ही हाकी न निगे राखी न, कम हूँ कम के आपों री आदमी सही, जे हाथ पैर नी है तो कोई है के। आपों रे निगे घणी राखी, मुंडे हूँ घणी, बळद घणी हाकी के। तो के ले लो। चाड़ छकड़ी माते ले लिया राजा। ले लिया ने हमें वो घोणी पीलीजे, जोई वो राजा आपरे बळद हाके, अने बढ़िया बढ़िया ठंडी रात रा मल्हार गावे राजा जोरदार। तो उण नगरी में एक कंवरी है जको बा हुणे रात में, आ ठंडी रात, अने राजा मल्हार गावे। तो वा कंवरी के सुबह दिन के, पिताजी इण गांव में एड़ो कुण है जको एड़ी बढ़िया मल्हार गावे, तिकी राग हूँ इतनी बढ़िया ढाल है? ओ एड़ो कलाकार है कुण, मने बतावो के, मने उण कलाकार रे हाथे शादी करनी है। हमें राजा कयो, लड़की रे पिताजी के, बेटा थू के कटा कुण ही है, कई जात रो है, थारे देख्यो भी नी, थू के हूँ शादी करूँ। के नहीं के, भला ही कूड़ लूलो लंगड़ो ओंधो केड़ो ही हुवो, ओ मल्हार गावे जिके आदमी रे हाथे मने शादी करणी है, बस एक बात के। तो वा के कई कोनी बेटा। तो राजा फिरता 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 बठे आया तेली खने। के भाई रात में के एड़ी एड़ी मल्हार गावे। जणा तेली के भाई म्हारे ए आदमी राखियोड़ो है, ओ गावे के। तो के इने तो हाथ पग ही कोनी। नी है तो ई के म्हारे तो कई है, बळद हाकणो है। तो वा कंवरी आई लार लार, कंवरी के पिताजी भले हाथ पग हुवो चाहे मत हुवो, मैं तो इण आदमी हूँ ब्याव करूँ। तो वा राजा के भाई वा के कंवरी री मन है तो कई कोनी, कर दो। तो वा राजा आपरे उण कंवरी रो ब्याव कर दियो राजा विक्रमा हाथे। रात में है जको विक्रमा राजा हुता कंवरी महल में, महल में हुता ने के वो शनि भगवान है जको राजा ने कयो, किकर राजा, देख लियो के म्हारो खटको? राजा कयो बाप जी मने लागा जेड़ा भड़क ने ई मती लागजो। अन हमें मारे हाडी हात बर पूरा होया अने मैं हमें जाऊँ, थे थोरा राज घरोना हंभालो। तो उने राजा रे हाथ पग है जका पासा होता ज्यों हो गया। सुबह उठिया अने हैंग रावले में हलचल मचगी के इण आदमी रे हाथ पग हुता ही कोनी अने हमें कठूं आया? जणो कयो राजा, कंवरी कयो भाई शनि भगवान तूठिया, राजा ने शनि भगवान लागोड़ा हा। हमें शनि भगवान उतर गया जण के हमरा हैंग के शरीर ठीक होगो। जिते उठूं सेठ जी बुलावने आ गया। सेठ जी के भाई म्हारे कंवरी के, थाने लड़की ने पणाऊँ के, थे अटे आगा राजा के। तो बेटा आपरे सेठ री लड़की हूँ पणीज न घरे आ गया। पणीज न घरे आया तो एक लुगाई रे ठोड़ दो दो लुगाई राजा पणीज गया। शनि भगवान पासा उतरिया, शनि री दिशा उतरी जणा पसवा राजा कयो मैं जिंदगी भर शनि देव थारो नाव नी भूलूं, अन जिंदगी भर तो ही मैं पूजा करूं। अन और पूरी नगरी में हेंगो ने केऊं भाई थे शनिवार एकावणा करो, अन पूजा पाठ करो के सबा हूँ मोटा थे ही हो देवता मूं। तो राजा आपरे आया आपरे राज्य में, पासे बदान घर में लिया, राजा पासो आपरो राज संभालियो। अन पसे हेंग आपरे राजा राणियो दूजे सब खुशी रिया, सब प्रजा भी सुखी रहिया। अन आ छोटी सी बात हुती, आपने केड़ी लागे? आप लाइक सब्सक्राइब जरूर करजो, घंटी वालो बटन दबाईजो। राम राम सा।